La EPS indígena Anas Wayuu le informa a las autoridades tradicionales y a sus afiliados que ya están disponibles las vacunas para tercera dosis contra COVID-19 para toda la población de 50 años. Acércate sin agendamiento a la IPS vacunadora más cercana y recibe la aplicación de la vacuna. Recuerda ir con el documento de identidad y usar tapabocas. Tú y yo nos cuidamos del COVID-19. Tü EPS-kat Anas Wayuu aküjasü namüin na autoridadkana sulu'u noumain otta na sümaajanakana Anas Wayuu sünain eeitpain tü makuuna chiiruajatkat a'itaanüin süpüla taleeyajawaa COVID-19 münakat. Napüla napüshua na wayuu eekai nekeraajüinapain 50 juya, narütkaapa sulu'umüin tü amakuunajülee pejekat sünain jipia. Jü'ite'erapa jünain, nnojo motüin jaa'in jükaraloukse otta ke'icheera jia. Soto jaa'in jiakana otta wayakana, aa'inmajaashii waya suulia o'ttaa tü ayuulii COVID-19 münakat.